Cari amici di Facebook, buona giornata a tutti voi. Vi recito una mia poesia che porta come titolo Vecchia strata du me paisi. Mi fermu a la vecchia strata du me paisi e comu pi maria rivìu nta la menti li visi, atturniati da li scrusci da me vita passata, rallatu a dda prevula di zubibbu prigiata. Mi rivìu mentri jocu cu l'autri picciriddi, attiricatu a lanciari scanneddi o catineddi, o muntari li roti a pallini nta li carritteddi, a lu jardinu nfutu di macchi e d'amareddi. Rivìu li ronni ca stenninu li ficu di siccari e li scannatura di sarsa sicca d'arriminari, lu zu Totò ca metti la musica napulitana e me nanna ca lava cu la umma la so lana. Curru nni mastru Mimiddu pi la bicicretta, abbannìa lu gilataru cu la so lampretta, nni mittemu a turnu currennu allafannati, mentri Ancilina stenni li linzola vagnati. Sciavurìanu li rosi di ronna Maddalena, lucinu li capiddi fatti da la parrucchera. Mastru Faru s'arritira lordu di quacina e lu pusteri lassa na culurata cartullina. Li fimmini jocanu cu lu issu a la casedda. Passa un mulu carricatu d'erbazzedda, abbannìa lu murrialisi e puru lu violanti, l'atturnìanu li ronni comu si fussiru santi. Rivìu a za Rusulia c'accuzza e cusi robbi, lu mulu di mastru Fifiddu liatu cu li cordi, la finestra da za Giovanna palermitana e li fimmineddi ca jocanu a la campana. Ora li tempi canciaru, tuttu eni digitali, nun esistinu cchiù sti riuni parintali. Tinemu a purtata di manu li telefonini e nun niscemu di dintra picchì nni sfilamu li rini. Ma sta strata du vecchiu meu quartieri è sempri nta lu cori comu si fussi aeri, e anchi si tanti cristiani vularu nno celu, li pensu spissu picchì mi levanu lu gelu. Gelu d'ebbica canciata ca mi punciunìa e mi detta sti paroli chini di malincunìa, sbruricati dintra la memoria di sta puisia. Vecchia strata du me paisi.